Avanci, avancer. Dji m' va l' fé avanci, je vais la faire avancer. Avau, aisance. Dji done di l'avau al cwade, je donne de l'aisance à la corde. Fritche, frites. In bon satchot d' fritches. Un bon sachet de frites. Mins qu' c'èst bon. Aveuglète, colin-maillard. I djoûwenèt à l'aveuglète, ils jouent à colin-maillard. Onteûs, honteux. Dè v'la yun d'onteûs. En voilà un d'honteux. Opitâl, hôpital. Dji m' va l' mwin.ner à l'opitâl, je vais le conduire à l'hôpital. Oûr, or. Èl pougnîye èst-en oûr, la poignée est en or. Orâdje, orage. L'orâdje arive au lon. L'orage arrive au loin. Nowé, Noël. Nos s'rons co râde al Nowé. Nous serons encore vite à la Noël. Noyî, noyé. On vét d' r'satchî in noyî. On vient de retirer un noyé.